Жив-жив чиясе бокьула жиндирго тухум, кьибил, гӀагарлъи, росу, шагьар, жив жанив вугеб. Жив-живалъе нилъеца хӀаракат бахъула гьагъаб жо беццизе, гьагъаб жо цебе гьабизе цогибалдасаги. Масала, Махачкалалъул чиясе бокьула Хасурталаса жив веццизе. Масала, гъва тухум бугони, тухум, масала, нация ханчи, магӀарулал ругони, магӀарулазе бокьула магӀарулав лъикӀав цӀакъавин гъостехун, ай, нилъеца абула гьаб къавмия ханчи, тагӀассуб, фанатизм, рокьи буго нилъеда жив-жив чиясда жаниб лъураб. Ва гьеб, масала, росуал жанив вукӀуна, цо кьибил, тухум вукӀуна, гъо жидерго тухум бокьула. Тухумад гьоркьоги букӀуна жидер цо дагьниги жидерго гӀагарал. Гьелединан гъобе гӀодобе щвезегӀан, цинги эбел-эмен, вацазда щвезегӀан, гьеб жаниб лъураб жо буго жив-жив чиясда, гьеле гьеб фитрат, рижи, Аллагьас нилъе кьураб рокьи ва рихин абураб жо. Амма гӀалимзабаз чӀезабун буго гьадинаб правила, тагӀриф бугогълъи, дуца гьеб рокьи, аль-вала валь-бара, лъечӀонани, хӀалтӀизабичӀонани фиддин, диналъе гӀоло, ва филлагь, цинги гьединго Аллагьасе гӀоло дуца гьеб хӀалтӀизабичӀонани, фаджгӀалугьа, цинги нужеца гьеб гьабулила хадуккинан, лигъайригьи, гьеб цоги бакӀалда хӀалтӀизабулила. Гьеле гьединан, цинги гъоле гъобго нацизмалдаги цогиялдаги, къавмияталдаги буссун буго жакъа гӀарабазе гӀарабал цере гьарун, цогиязе, европацазе европал, Россиялъула россиял, магӀарулазе, Дагъистаналъула, чачаназе, жер-жер нациязе рокьи гьабун, гьагъаб нацизм жаниб буго жанлъе тӀибитӀараб, капурзабазе бокьулебги ва шайтӀаналъе бокьулебги. ШайтӀаналъе бокьула гьеб жоялдалъун нилъ цоцазда разаризе, цоцазде гьусизе, гьедин бокьула. ШайтӀаналсан байбихьунха нилъ гьагъабалде, нилъе гъоб шайтӀаналъ букӀунелъулаха, жанилъун дуе нушат гьабула, ай, илгьам гьабулев вукӀуна шайтӀаналъ, гьадин гьабе, гьадин гьабе, дур нафсалда, нафсгун рекъон, гъоб хӀалтӀула, гьале гьагъаб тушманлъи, рокьукълъи цоцазда жани лъугьинабизе цебе нациялги ккезабун.